Égbé ɔ́, mǐ na ɖɔ xó dó nǔ ɖě mǐ na ɖɔ é, c'est très important. Surtout de côté portable zinzin. Très important. Portable ɔ́ zinzin wɛ ɔ́, a nɔ nǔ alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ bǐ xwíí bɛ́ ɖó cerveau mɛ. Nǔ nukɔntɔn hɛn ɔ́, é nɔ jɛ que il faut comprendre que tu es déjà programmé. A mɔ ɖɔ nǔ e ɖokpó ɖ'ayǐ. Ɖě a ɖe fínɛ́ din ɔ́, tu es programmé. A fínɛ́ din ɔ́, nǔɖé tíin bɔ è ɖɔ ɔ́ vɛ́ nú we. Nǔɖé tíin bɔ è ɖɔ ɔ́ víví nú we. Tu es déjà programmé. A fínɛ́ din ɔ́, nǔ tíin bɔ è ɖɔ nú we ɖɔ kún mɔ̌ wɛ é nyí din ɔ́, a ná gbɛ́ ɖɔ jɛ que mɔ̌ wɛ é nyí. Fí ɖě aklúnɔ jɛ que mɔ̌ wɛ é nyí. A mɔ a? Fí a nɔ nɔ mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ́n a se énɛ́ lɛ́ɛ ɖe bɔ a croire. Parce que nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, c'est que nǔɖiɖi xó wɛ, a ɖi nǔ nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó yí mɔ̌. Nú é ná jɛ que nǔ ɔ́ ma nyí nǔ ɖagbe ǎ ɔ́, á ná zé we yi nukɔn ǎ. A mɔ a? Par exemple, nú gbɛtɔ́ croire ɖɔ jɛ que nǔtɛ́, nǔɖuɖu ɖokpó ɔ́ ɖu gbe ɖokpó. Nú mɛ énɛ́ wá yi fí ɔ́ ɖu nǔɖuɖu ɛnɛ gbe ɖokpó ɖé ɔ́, á nɔ kpácá mɛ. Kabǐ gbɛtɔ́ tíin bó croire ɖɔ jɛ que nǔɖuɖu e ɖo mɔ̌likún kwín ɖokpó gé yi gbe ɔ́, péché wɛ. É wá yi fí e mɛ lɛ́ɛ ɖu nǔ ɔ́ nɔ kpɔ́n bɔ nǔɖuɖu mɔ̌kpán mɔ̌kpán plán hɛn, nɛ̌ é ká ná? É conforme xá nǔ ɖě é croire lɛ́ɛ ǎ. A mɔ xó a? Donc là où tu es là, tu es déjà conditionné, tu es déjà programmé. Donc ne wɛ a reconnaître wɛ. A reconnaître ɖɔ jɛ que mǐ ko programmé. Programme ɖě mǐ yí lɛ́ɛ, mǐ mɛ surtout mǐ mɛ jɔ Bénin, Afrique fí é lɛ́ɛ. A mɔ fí e è ji mǐ ɖe lɛ́ɛ a? Conditionné lɛ́ɛ, tout ça là. Programme ɖě mǐ ɖó lɛ́ɛ ɔ́, c'est pas les programmes qui vont nous faire réussir. Nyí programme mǐ ɖo ba bá ɖó réussite lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ ná mǐ ǎ. Un na tínmɛ nú we, na tínmɛ ɖě è nɔ programmer mɛ gbɔn é, ɖě è programmer we gbɔn é, ɖě è nɔ programmer gbɛtɔ́ gbɔn é, un na tínmɛ nú we. Par exemple, a mɔ hwenu e yě ɖo adɔgo mɛ bɔ jiji ɖokpó bɛ́ sín 3 mois énɛ́ lɛ́ɛ a? Je vais te parler seulement de la programmation, na ɖɔ nǔ ɖěvo lɛ́ɛ ǎ parce que é ɖó kún gěgé. Je vais te parler seulement de la programmation bɔ a ná comprendre. A mɔ hwenu e vǐ ɔ́ formé sín 3 mois, en tout cas ná ɖɔ hwenu e è ji vǐ ɔ́ ɖe tlóló ɔ́, hwenu e è ji bébé ɔ́ ɖe tlóló bɔ é wá gbɛ ɔ́ mɛ bó jɛ nyɛ nyɛ élɔ jí ɔ́. Gbɛtɔ́ bǐ xwíí ɖó esprit we. Esprit ɖokpó tíin bó nyí conscient. Esprit ɖokpó tíin bó nyí subconscient. Hwenu e è ji we tlóló bɔ a nyí bébé ɔ́, esprit conscient towe ɔ́, é ko fínɛ́ ǎ. Esprit conscient ko fínɛ́. C'est que é wá mɛ, é cí jɔhɔn ɖɔhun. C'est que é ɖo nǔtí wa wɛ ǎ. Esprit ɖě nɔ nyí subconscient ɔ́, éyɛ́ wɛ fínɛ́ hwenu e è ji bébé ɔ́ é, bó cí chiffon ɖɔhun. A tunwun chiffon ɔ́ sín? Nú é que chiffon ɖo fí din ɔ́, bó ná jɛ que jǐ ja bó kɔn jí ɔ́, nǔtɛ́ é ká ná bló? É ná nu sin ɔ́ bǐ. È ɖa lɔ kɔn jí ɔ́, nǔtɛ́ é ná bló? É ná nu bǐ. Sin kwíji kwíji kɔn jí ɔ́, é ná nu bǐ. Sin ɖagbe jí ɔ́, é ná nu bǐ. Nǔ ɖěbǔ jɛ jí ɔ́, bó hɛn ɔ́ byɔ́ mɛ ɔ́, é ná nɔ nu bǐ. Hwenu e vǐ ɔ́ ɖo bébé ɔ́, mɔ̌ subconscient tɔn nɔ de 0 à 7 ans ɔ́, comme ça le subconscient est ouvert. A comprendre a? Parce que esprit conscient ɔ́, ça prend de 0 à 7 ans pour se former. Éyɛ́ wɛ nɔ wá sú. C'est que esprit conscient wɛ nyí nusú nú esprit subconscient ɔ́. A comprendre a? Donc hwenu e è ji vǐ ɔ́ tlóló ɔ́, esprit subconscient nɔ nu vo. Bon, c'est de 0 à 7 ans, esprit conscient nɔ wá prend temps káká bó nɔ former bó sú nusú ɔ́ dó. Donc, de 0 à 7 ans, esprit subconscient nɔ nu vo alɔkpa ɖé. Bɔ xó e se wɛ vǐ ɔ́ nɔ ɖe, é comprendre kpó, é ma comprendre kpó. Nǔ e mɔ é nɔ ɖe, é comprendre kpó, é ma comprendre kpó. Nǔ e ɖɔ è nɔ ɖe, bǐ xwíí nɔ byɔ́ esprit subconscient, chiffon nɔ mi bǐ. Bɔ nǔ e nɔ byɔ́ esprit subconscient hwenu, ça entre par les cinq sens. A tunwun cinq sens lɛ́ɛ sín? Les odeurs que tu aspires, ce que tu écoutes, ce que tu manges, ce que tu vois, ce que tu touches, cinq sens énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ byɔ́. Fois passé, a mɔ parfum xwé lɔ́ bó nɔ flémí yi ɔ́ kɔn. Gbɔn cinq ans ɔ́ mi hwenu afɔ yi. Mais si hwɛ ma sɔ́ tunwun fí a se parfum ní wǎn ɖe, din a wá mɔ parfum ɔ́ fí jɔ. Ní ko subconscient mɛ, odeur àwọn tíin nɛ́. Nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ bónú è ji vǐ ɔ́ tlóló ɔ́, vǐ ɔ́ ma tunwun nǔ vɛ́vɛ́ vo nú vǐví nɛ́. Mais sú é ɔ́, tunwun vɛ́vɛ́ ɖo vo nú vǐví. C'est pas subconscient ɔ́ yí se kú ɔ́ wɛ sín. Mais é yi nu tɔn tlóló lě ɔ́, nɔ flín ɖɔ súklé nyí. Un jɛ ɖi. A mɔ, donc on appelle ça des mémoires. Donc, hwenu ɖé de 0 à 7 ans, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ formé. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ formé. Bon, é wɛ nɔ wá créer gbɛtɔ́. Din ɔ́, esprit subconscient, nǔ e é mi lɛ́ɛ bǐ nɛ́, nǔ e mi fínɛ́ sukpɔ́. Yɔkpɔ́vú mɛ ɔ́, nǔ e nɔ mi é sukpɔ́, gěgé nɔ nyí xó e pa xó fí e ji mǐ ɖe ɔ́, xó mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖiɖɔ wɛ. È tunwun bó è ma tunwun bó. Nǔ e nɔ blǒbló wɛ nɔ mimɔ wɛ lɛ́ɛ, é wɛ nɔ mɛ ɔ́ ɖi xwé, amɔ̌ nɔ ɖi xwé. Nǔ e ko fí ɖé nɔ papa tɔn nɔ xo ma nɔ, yɔkpɔ́vú ɔ́ lɔ ayǐ mɛ wá xo asi tɔn é. É ka tunwun nǔ e zɔ́n ǎ. C'est parce que subconscient tɔn ko absorber. Mɛ jí é ma tunwun ǎ. Ba mɛxó bó wa nǔ nɔ gɔ́ nɔ yá wá yi dé. Sans que é ma tunwun nǔ e zɔ́n é. Nǔ tɛ́ ka zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖi mɔ̌ wá mɔ ɖɔ o mi ma wa lě, o mi ma wa lě o, bɔ è ka jijɔ yi. Subconscient tɔn ko absorber, mais zɔ́n lɔ blǒbló yětɔn. É ka comprendre ǎ. Mɛ ɔ́ na, mi sa ba jí te, micro ba ɖě que mi ma wá bú. A ko nyí fínɛ́ kan nǔ ɖo baba gɔ́n. É tunwun nǔ e, é sɔ́ ma tunwun nǔ e zɔ́n é. Ça, hwenu e yɔkpɔ́vú ɔ́, parents tɔn lɛ́ɛ nɔ bló mɔ̌, subconscient tɔn ko mi. É ma tunwun bo lé sín. Amɔ̌ ní ɖɔ ní ya. Donc, mɔ̌ wɛ ko programmé gbɔn, de 0 à 7 ans a ko hɛn nǔ gěgé. An to le fí a jɔ ní mɛ, à partir de 0 pour 7 ans. Donc azɔ̌mɛ sín 0 à, azɔ̌mɛ nɔ bɛ́, azɔ̌mɛ 7 ans wɛ zɔ́n ɖɔ a na bɛ́ azɔ̌mɛ 7 ans. Parce que esprit conscient nɔ wá bɛ́ dó jɛ raisonner jí, donc même si gbló gbòmí lɛ bǐ ɔ́, a mi bǐ. Yě mi mi. Tiɲɔ de 7 ans káká wá fí a ɖe fí din ɔ́. Nǔɖé lɛ́ɛ ɖi mɔ̌ nyí croyance. Énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, c'est comme si a ko, esprit conscient quoi, parce que esprit conscient ɔ́ nǔɖé tɛ́ yě ko mɔ, é nɔ raisonner. A mɔ fí ɔ́, fí ɖi, bó tunwun ɖɔ ah, a xo fí ɔ́ wɛ a, a bló a, é tunwun ɖɔ a bló nǔ ganjí ǎ. Ah, a sɛ̀n kpɔ́n ɖokpó tɔn wɛ a, é tunwun ɖɔ a bló nǔ ganjí ǎ. Esprit conscient ɔ́ gbé nɛ́nɛ́. Esprit conscient ɔ́ jɛ mɛ juger jí. A, nǔ élɔ́ nyɔ́, a, nǔ élɔ́ nyɔ́ ǎ. A bló gbɔn lě, a ma bló gbɔn lě o. Quand on dit il est intelligent, il sait comment il fait, c'est l'esprit conscient qui fait tout ça là. A kplɔ́n leçon bó réciter ganjí. Intelligence, esprit conscient nɛ́. Un tunwun lě, un tunwun lě, un tunwun lě, esprit conscient nɛ́. Amɔ̌, a xa livre din bó tunwun ɖě mɛ bɔ ɖɔ a flín, esprit conscient nɛ́. Énɛ́ ɔ́, mǐɖɛ́ɛ ɖésú wɛ nɔ gérer, nɔ gérer kpó cerveau mǐtɔn kpó taká mǐtɔn kpó. Mais esprit subconscient ɔ́, é nɔ juger nǔ ǎ. É ka nɔ raisonner nǔ ǎ. Nǔ ɖěbǔ jɛ mɛ ɔ́, é mi. Bɔ é ka mi ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ wá nyí comportement mǐtɔn lɛ́ɛ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nɔ nyí habitude mǐtɔn lɛ́ɛ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí nǔ e mǐ nɔ bló. Sans que è tunwun bó è ma tunwun bó wɛ nɔ blǒbló wɛ. A mɔ nǔ élɔ́ ɖe a? Mais a nɔ xwí, a nɔ xwí hwenu bɔ xomɛ sin we káká. Mais é ka lɛ́ ɖe nǔ ya. Conscient wɛ sɔ́, azɔ̌ tɔn wɛ nyí mǐ ná yí bó wá sì sàn. A comprendre à? Donc bon, ɖě nɔ nyí croyance fínɛ́ ɔ́, amisa gbé ná nyí croyance. Amisa gbé nɔ ɖi que Jésus mɛ̌ un kan tɔ a ɖi. Croyance towe mɛ, il ne faut pas ɖɔ Jésus kú nyí ma wu ɔ́. Nyanya ko lo kó. É ka yí. Énɛ́ ɔ́, croyance towe, énɛ́ ɔ́ hwɛɖésú wɛ zé kpó esprit conscient towe kpó, a comprendre à? A ko wá bó hɛn bó yí gbe ɖě yí bɔ nyí mɔ nǔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ nǔ gěgé ɔ́ wú wa. Par exemple, mɛ ɖě fí nǔ bó ɖɔ jlé que ah, mɔlikún élɔ́ din ɔ́, é ɖa atasi ɔ́ nyɔ́ ǎ, bɔ hwɛ ka ɖa kó bó tunwun ɖɔ jlé que é wɛ nyɔ́ nyɔ́ bɔ mɛ lɔ xé wɔ a mi nyá kpɔ́n nǔ. Nú a ko wa n'i bó tunwun ɖɔ é mɔ é ní kpɔ́n bɔ mɛ ɖě ɔ́ ka ɖɔ éo. Donc de croyance ní ko, de quoi è kplɔ́n mɛ ɖokpó ɖokpó, fí e é nɔ é kpó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó, a comprendre à? A yi kpa wá kú ɖ'ayǐ ǎ. A yi fí ɖé din bɔ mɛ ɖě, mɛ ɖě a ɖu nǔɖé bɔ hɛn tɛ ka yi. On programmer yě ɖ'ayǐ. È programmer hwɛ ɖó mɔ̌ ɖ'ayǐ ǎ. A comprendre à? Kpódó fois passée ɔ́, mǐ ma yi supermarché a? Mǐ yi supermarché fois passée a? Bɔ a mɔ mɛ ɖokpó bɔ é xa 10 000 plá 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 bó xɔ nǔ bó wá yi. C'est parce que croyance towe kpó programme towe kpó ɔ́, é tunwun ɖɔ jlé que è hɛn a ná xa kwɛ́ bó zán mɔ̌. Má xɔ yaourt bó xɔ biscuit kɛ́ɖɛ́ 50 000. A kplɔ́n a? A mɔ kpɔ́n a? A ɖi a? É subconscient towe mɛ a? Mɛ énɛ́ ɔ́ é ka subconscient mɛ énɛ́ tíin nú we a? A mɔ ɖɔ jlé que programme lɛ́ɛ gbɔn vo a? Non non non, a nɔ ma ná mì 500 wɛ bló yě. Akwɛ́ ɔ́, atín yɛ ɖo xɔ mɛ bɔ un nɔ kɛn wá yi. Bɔ a mɔ ɖɔ jlé que bon, akwɛ́ é ɖe ǎ, akwɛ́ ɖe ǎ. Bɔ a ko wá subconscient towe, a wa azɔ̌ káká ká ma mɔ akwɛ́. Donc ɖo nǔ gěgé mɛ, é ɖe nyí énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ, a comprendre à? On est déjà programmé. Fí a ɖe fí, tu es déjà programmé. Din ɔ́, é a yi mɛxó ɔ́ bó esprit conscient towe formé ɔ́, programme lɛ́ɛ ɔ́, nusú ɔ́ jɛ nu. Donc esprit conscient ɔ́, nusú é, nusú subconscient ɔ́ jí. Donc é sú nusú dó bǐ. Bɔ nǔ ɖěbǔ e hwɛ ná cí te ná yí gbe bó ɖɔ un ɖi, je crois fermement à cette chose-là. Nǔ énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ hɛn ɔ́, é ná traverser esprit conscient ɔ́ bó byɔ́ subconscient mɛ. Bɔ nǔ e a ko kplɔ́n ɖ'ayǐ bó cí te bó ɖɔ un gbɛ́, adingban ɖé lɛ́ɛ bó gbɛ́ bǐ ɔ́, énɛ́ ná tɔ́n sín esprit subconscient mɛ yi. Cóbɔ nǔɖé ka ná byɔ́ esprit conscient mɛ bɔ a yí gbe bó ɖɔ mi croire ɔ́, a ná répéter, a ná répéter, a ná répéter káká bɔ a ná pénétrer. Une fois que byɔ́ mɛ ɔ́, c'est fini. Na ná exemple tɔn kléwún ɖokpó ɔ́, imagine que mɔ̌to, a kplɔ́n mɔ̌to kun yɔ̌yɔ́, bɔ xɛsi nɔ ɖiɖi we. Ɖě a kplɔ́n tlóló a tunwun ɖɔ que quand voici là, c'est ci, panneau élɔ́ nyí élɔ́, panneau élɔ́ nyí élɔ́, è jǎ tourner volant, è jǎ wlí frein lě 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 lě. Hwenu ɖě a kplɔ́n tlóló, esprit conscient towe wɛ kplɔ́n nǔ, bó tunwun ɖɔ bló lě, ma bló lě. Bɔ a xá jí ɔ́, a nɔ prêter attention bó ɖo kunkun, esprit conscient towe. Hwenu ɖě a répété, a zé mɔ̌to égbé bó lɛ́ zé sɔ, bó zé azán atɔn, bó mɔ̌to ɔ́ kun bó répété mɔ̌ kákáká. 2 mois, 3 mois après ɔ́, a sɔ́ mɔ̌to ɔ́ kun bó zé cávi, can hian hian kpowun, a tɛ sɔ́ kanbyɔ́ frein wɛ ɖe a jí a? Fí a xwe ya ɔ́ ko nɔ sɛ́ bó bɔ zɔn yó ko bwa. Hwenɛ́nu è sɔ́ réfléchir a? C'est que é répété káká bɔ é sín esprit conscient mɛ, bó byɔ́ esprit subconscient mɛ. Bɔ même si a tɛ mɔ̌to ɔ́ kun bó gǔdo kpɔ́n wɛ ɔ́, afɔ towe ná frein lɛ́ jɛ́n kpɔ́n ǎ. Répété. Ó mɔ ó ma mɛ. A nɔ kun kɛkɛ́ ɔ́, afɔ ɖokpó ɔ́. Hwenu a zé tlóló ɔ́, ó vɛ́ wǔ sín. É a répété répété káká yi, a zé jɛ́n a tɛ sɔ́ réfléchir ǎ, un tɔ́n kúkúkú. Ɖ'ayǐ ɔ́, a kɔn ɖi xɛsi ká mɔ jǎ. Donc é répété nǔ ɔ́ ɖésú mɔ̌ ɔ́, é nɔ byɔ́ esprit subconscient mɛ. Donc nǔ e tínmɛ nú énɛ́ mɛ wɛ, a ko programmé. Din ɔ́, programmation ɖě a ɖó lɛ́ɛ ɔ́, ní e ɖe 100 pour cent ɔ́, 90 pour cent ná tɛn hɛn yi nukɔn ǎ. A comprendre à? Énɛ́ nyí ɖokpó. Donc qu'est-ce qu'il y a à faire? Ce qu'il y a à faire maintenant là, mǐ ó ɖɔ xó ɖó nǔ e a bló jí énɛ́ lɛ́ɛ, point de départ nyí énɛ́. Mǐ nɔ ɖɔ nǔ énɛ́ c'est important káká yi gbɛ kúkú, káká yi gbɛ towe bǐ. A tunwun ɖɔ que tu es déjà programmé. Bon, chaque jour là, on programme quelque chose dedans. Par quoi, comment on programme? Par les cinq sens. Qu'est-ce que tu vois? Nǔ tɛ́ a nɔ mɔ? Nǔ tɛ́ a nɔ se? Nǔ tɛ́ a ɖu, wǎn tɛ́ lɛ́ɛ a nɔ se? Nǔ tɛ́ lɛ́ɛ wɔn da la? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, chaque jour ɔ́, nɔ traverser bó wá esprit conscient towe gbɔn. Bɔ ɖě a nɔ répéter lɛ́ɛ, yɔ nɔ byɔ́ esprit subconscient. A nɔ lɛ́ hun jɛ programme ɖěvo, mɔ̌ jɛ gěgé ɖé mɛ. A comprendre à? A zé portable ɔ́, where are you honey, where are you honey énɛ́ lɛ́ɛ kpɔ́n ɔ́, a ma sɔ́ ná bǐ a kpɔ́n ya. Byɔ́ tata, byɔ́ subconscient mɛ. Ɖagbe ɖě tɛ́, nǔ nyanya hɛn mi se. A zé Facebook égbé din ɔ́, yě nɔ mɛ kɔn nǔ lɛ́ɛ, mɔ̌ mɛ e hun jɛ porno. Nǔ lɛ́ɛ bǐ byɔ́ subconscient towe mɛ, nǔ ɖě tɛ́ nyanya ní se wo. Quand tu veux être un homme alpha, un homme comme ça, tu dois contrôler ce qui entre dedans. Surtout, surtout ce que tu vois, ce que tu entends, ça c'est important pour tous les jours. Nǔ tɛ́ a nɔ se, nǔ tɛ́ a nɔ mɔ, we lé lɛ́ɛ ɖo tají wú, parce que a mɔ ɖɔ que mi fí ɖé mi mɔ image ɖé ɔ́, c'est resté. A gosín gɔ̌n ce, fí ɖé mɔ hwe gbe ɔ́, a yi tɛ ɖo 100 ans, a nɔ flín fí. Parce que a ko mɔ. A lɛ́ ɖo bɔ a se mɔ nukɔ towe bá kɔn nǔ a nɔ flín jɛ wɛ. Expliquer ma lɔ fí lě jɛ wɛ é vɔ gbi. Xwé gbe mǐ nɔ tan nú a kpo flínflín jɛ. A nɔ wɔn ǎ, nukún nɔ mɔ a, tó nɔ se a, é nɔ cí mɛ. Donc tu dois faire très attention à ces choses-là. Livre tɛ́ lɛ́ɛ a nɔ xa, nǔ tɛ́ lɛ́ɛ a nɔ xa. A mɔ xa, histoire bizarre tɔn lɛ́ɛ, c'est que yě organiser TikTok, bó organiser Facebook, bó organiser lɛ́ɛ, bon, enfin. C'est que yě tunwun ɖɔ que à mi programme nyanya ɔ́, a yi nukɔn kpɛɖé ǎ, bó mi mɛ ɖo Afrique, mɛwi lɛ́ɛ, a tí ko organisation Facebook, TikTok mɛwi lɛ́ɛ tɔn. Nǔ ko yi jí ɔ́, nǔ ɖagbe lɛ́ɛ gɔ́ nú mǐ a bɛ. Sachant bien que ɖagbe lɛ́ɛ kpɛví ɖíe bɔ gbégblé lɛ́ɛ sukpɔ́ a tɛ́n kpɔ́n káká. A hun portable bó tá Facebook ɔ́ kabi a tá YouTube ɔ́ tlóló bɔ vidéo ɖokpó présenter gogo, bɔ ɖokpó présenter cinq choses à faire pour réussir ɔ́, nǔ tɛ́ wɛ a zǐn? Gogo ɔ́ nɔ dɔn mɛ káká, alɔ tó gǎn. Mɔ ɖo vɛ yi, wá tunwun ɖɔ que nǔ ɖagbe lɛ́ɛ kó mi lɛ́ɛ. A comprendre mɔ̌ à? Parce que une fois que a nǔ nyanya lɛ́ɛ kpɔ́n yi wɛ ɔ́, a lɛ́ vɔ́ ɖo nǔ e ná bló ɖó ali ɔ́, hɛn gblé vɔ ná mɛ. Alors que journée égbé tɔn fífó wɛ din ɔ́, a sɔ́ ná mɔ ɖě gbeɖé ǎ. A sɔ́ ná mɔ journée mɔ̌ lě din bɔ a ɖó xwe ya ɖo yǒ kan mɛ, a lɛ́ jouer lě pɛ́pɛ́pɛ́ fínɛ́ ǎ, a nukɔn yi ɔ́, nɔ yi gǔdo gbeɖé ɖo âge mɛ ǎ. Nukɔn jɛ́n nɔ yi. A sɔ́ ná ɖó chance ní ma ɖɔ ah, je vais avoir encore 15 ans pour rattraper. A ɖó vingt ans ɔ́, c'est fini, a finir ɖó wɛ. Comprendre? Donc, tu es programmé. Tínmɛ gbe tɔn nɛ́. Nous sommes programmés. A nɔ vérifier chaque jour, qu'est-ce que je regarde? Les cinq sens. É gló un ba fé bɔ wɔn cinq sens towe lɛ́ɛ jí. L'ouïe, le vu, l'odorat, a tunwun yě lɛ́ɛ bǐ sín, nukún ce lɛ́ɛ nǔ tɛ́ mɔ ka yi. Kpɛ́kpɛ́, a kɔta zɛn kabi a yi fí ɖě bɔ é ko ɖu a ma mɔ nǔ yɛ ɖi o. É ma wa, é ma tɔ nyɛ hɛn yi wěwá nyɛ ní kɔn amǐ ɔ́ nukún. É ɖɔ Jezu ɖe gblɔ ɖɔ que mi ɖe nukún. Nukún towe ná dɔn we yi zo mɛ hǔn, ɖe. Awa towe ná dɔn we yi myɔ mɛ hǔn, sɛ́n sín É nyí a se jí bó se wɛ a xɔn ná lɔ yi. Ma kpɔ́n ó. Ó tɛ́ ɖɔ mɛ ɔ́ ka yi. É se xó énɛ́ din ɔ́, é dɔn nyɛ yi nukɔn a? Ma se ó. Parce que bɔ a ma mǐ mɔ tɔn lɛ́ɛ lɛ́ ɖe kɔ́ nǔɖé ya kpé wú. Xó nɛ́ nyí a se a? En fait, tó ɖó yi. Ma se xó énɛ́ lɛ́ɛ ó. É dɔn yi nukɔn a? Programme e yě ko ɖó fínɛ́ bó ɖi nɛ, a ma yi ɖó tó é jí ó. A tuùn é ba xɔ nǔ lɛ́ɛ. A comprendre? Donc ɖě e nɔ tuùn wɛ ni. Bɔ a jɛ kpɛ towe kpɔ́n jí, a jɛ programme xóxó ɖě a ko yí bɔ é nɔ ya nǔ fínɛ́ ni. Fínɛ́ ni é zé mǐ fún amɛ din, a jɛ tuùntuùn jí. Bɔ a ba zé mǐ yi nǔ xɔ gbé si fɛ́ ma sí mi bɔ nɔ ɖe gbe. Xɔ ni xɔ nǔ ma bɛ sí 500 ó. Bɔ ni ma xɔ yɔ ali yége 500, sɔgbɔ ní ka wá xɔ nǔ kpɛn ní, nǔ kpɛn wé ní. A ná prêter attention nú nɛ́ bó déprogrammer nǔ lɛ́ɛ, a gbɛ́ nǔ lɛ́ɛ. Nǔɖébǔ a ja bló gbé, é nyí nǔ ɖagbe ɖé bɔ a ma mɔ lě é má nyí nǔ nyanya ta, bɔ nyí nǔ nyanya bɔ a ja bló gbé ɖé bɔ kɔ́ tó bló bɔ, kabí ayi xa towe ɖɔ nɛ ɔ́, hǔn hwɛ ɖě tɛ a jí ɔ́, a mɔ yɔ, programme nyanya nɛ́, a jɛ nǔ gbɛ́ jí. C'est comme ça, on jɛ fí mɔ̌ jɛ fí gan vɛ si. A mɔ? Donc a tuùn ɖɔ yě ko mǐ ɖó programme bɔ a jɛ attention prêter nɛ yɔ, programme lɔ e kplá mǐ hɛn yi, é mɛ lɔ un ɖɔ ná nyí ǎ, é kplá mǐ hɛn yi, lɔ un ɖɔ nú mi. Parce que programme lɛ́ɛ ɖěbǔ ja kplá mǐ hɛn yi fí e mǐ xwe ǎ. Ɔ́ yě ɖě vɛ tɔn wɛ nyí atɔ́ mǐtɔn ɖ'ayǐ. Hwɛ ka wá tuùn ɔ́, nyí gbɔn ɖi akplɔ é, é sí fɔ́n mì, sí kɔ́ mì, mì nɔ mì ɖě lɛ́ɛ bɔ é kún nyí ba lɛ ó, parce que nǔ yá bɔ é bɛ́ ɖó ta gbe mɛ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ, hwɛ choisir ɖě ǎ. Instant ká wá fí alě, fí e mi hwɛ lɛ́ɛ choisir lɛ́ɛ ɖě ǎ, azɔ̌ mɛ xwé bɛ́ ɖé mɛ, sa xwé bɛ́ ɖé mɛ, ɖě wá ma mi ba lɛ kɛ́ɖɛ́. Din ɔ́, bɛ́ sín din ɔ́, a ɖó choix. Nǔ tɛ́ lɛ́ɛ hwɛ a choisir? Est-ce que a yi Facebook jí bá kpɔ́n nǔ e ma dɔn we nukɔn alě ǎ? Est-ce que a lɛ́ fɔ́n ká yí choix ma dɔn we nukɔn alě? Est-ce que a lɛ́ kpɔ́n nǔ, est-ce que a lɛ́ se nǔ e ma nyí nǔ e ba ɖe ǎ, nɔ akpɔn bla ka ko ɖe nú a ka ko bló bló bló. Mais ní ma nyí nǔ répété káká ká bó byɔ́ subconscient towe mɛ. Tu es très attentif. À partir d'aujourd'hui, káká bɔ mɛ ná mɛ ɖe, nǔ tɛ́ ɖò yɛ ká? Mais dès que ça y est, tu vas devenir bizarre pour les autres. Prenez-nous à tous les écoles, ni ben là, je suis sur la bonne voie. Amɔ̌ cá nyɛ ke, a ma nyí e ko ya ɖu la, kó e kún sí kɔn énɛ́ nu. C'est parce que nyɛ tuùn ɖɔ é kú nɛ. Ça, c'est le sens du goût. Énɛ́ bǐ ɔ́, on est sûr. Énɛ́ dɔn mì yi ba yi kɔn. So that alcool, énɛ́ lɛ́ɛ dɔn yi, je contrôle ce que je mange. Je contrôle ce que j'entends, je contrôle ce que je vois, je contrôle ce que je touche, je contrôle ce que je sens. A jɛ mɔ̌ bló jí ɔ́, ta vie change. Tu commences par faire les mêmes. A cí te ma nɔ ɖɔ, a cí te bó ɖɔ xó bɔ il y a lui. Mais mɛ xó si bien. Quand tu connais, a ɖó valeur, a kpɛn, la valeur, c'est comme ça on a la valeur. Mɛ e ba comment être charismatique sín nǔ, ça commence par la valeur. A ɖó valeur bó kpɛn ɔ́, a cí te bó ɖɔ xó ɔ́, et tu marches élégant, é nɔ communication non verbale ɖɔ yɛ ɖé kɛnɛ là. Et tu sors de ta bouche, donne-moi 2 minutes ɔ́. Ná mì minute 2 bɔ ná xlɛ́ we, là, dire que ce qui est ici là, ce n'est pas les blablabla de TikTok, ce n'est pas les nyanyan de Facebook, non, c'est les choses de valeur que moi je mets dedans. Ça commence par là. Réfléchissez, devenez riche. Réfléchissez à quoi ? Pas les bruits, les rois des réseaux sociaux. Tu vas mettre les bonnes choses dedans. Et chaque jour là, tu prêtes attention à ça. D'abord, nǔɖé tɛ́ contact nɛ́ ka ban ta nɔ. Mais énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ nyí cicɛ, mais non, nyí ɛ we, yě ja bǐ wɛ nɛ. Donc, a kɔntri si ná, a tuùn ɖɔ yě ko mǐ ɖó programme. Bɔ mǐ ɖó programme ɖagbe, mǐ ɖó programme nyanya. Bɔ mǐ nyanya lɛ́ɛ gblé. A briser nyanya lɛ́ɛ bó installer ɖagbe lɛ́ɛ. So, é nɔ installer ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nyanya ke yě yí sɔ. Comprends ça? Tu vois, é ná mi à clôturer. Donc égbé tɔn bǐ ví nɛ́, a comprendre? Azɔ̌ mɔ̌ ɖě ɖi mɔ̌ alɔ we, a yó hɔn li gbɔn a? A ka zán ɖó nǔɖé lala lala lala. C'est que nǔ lɛ́ɛ ɖěbǔ dɔn yi fí ɖé ǎ. A kɔ ta Jésus sí ná káká bɔ zǎn kú, dɔn yi fí ɖé ǎ. A tuùn ɖɔ je que compétence kpó savoir kpó, é wɛ tɔn, é wɛ nyɔ́ bǐ. Nǔ tɛ́ a nyɔ́ bló? Bɔ portable kún dɔn mɛ yi nɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌. A kpɔ́n vidéo ɔ́ ká bó má appliquer, bló kɔn mɛ ná, zéro. A kplɔ́n yaourt ɖiɖa ɖò portable mɛ ká bó ma jɛ te bó yí lait ɔ́ bó ɖa bɛ fí ɔ́, zéro. Donc application sur le terrain. A comprendre? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, programmation e mɛ. Bó ná zé lait ɔ́ bó ɖa bó ɖa bó ɖa káká bɔ byɔ́ subconscient mɛ, a tɛ a mlɔ ɖɔ wɛ ɖɔ comment préparer sur les lamblo, les 2 grammes, 5 grammes, mais on a pris une tonne de quoi faire avec, ouais, le gars est bon. C'est ça. A comprendre? Mǐ nɔ ná zɛ́, égbé tɔn nɛ́.